Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä "LAFedelim" Büük Allaylan programamız. Büün musaafirliktä bizdä bulunêrlar gagauz dilindä üüredicilär İlya Karasin hem Elena Mokanu. Zaman hayır olsun, hoş geldiniz programamıza. Zaman hayır olsun. Gözäl bir iş yapêrsınız, ilerledersiniz gagauz dilini. Büün biz sizinnän toplandık, ani taa detallı lafetmää o konuda, nasıl kurslar gider gagauz dilindä. Ani büün var ölä kolaylık, ani üürenmää gagauz dilini diil sade okulda, ama ayırı bir kurs geçeräk tä, hem dä kaç yaşında da olmasan, bu kursa var nicä katılasın. Onuştan bu kurslar için taa çok detal almak için büün sizdän çok bilgilär bekleriz. Sanêrım, ani bizim siiredicilerä dä olacek çok meraklı hem dä faydalı büünkü bizim programamız. Lena, bilerim, ani siz taa çok bu programaya katıldınız. Bilerim, ani bu proekt götürer bilim aaraştırma merkezi, onnarın bu proekti, kurs, gagauz dilindä kurslar. Bölä bir-iki detal var nicä veräsiniz bizä bu kurslar için. Kurslar başladılar bıldır, te güclä olacek bir yıl, nicä onnar ilerleerlär. Şindilik iki grupa üürener. Bir grupa artık etişti, başardı B1 uurunu, ikinci grupa da A1 uurunu da çeketti A2 uurunu. Şindi iki grupa. Bu kiyatlar, materiallar, angılarını çıkardı bilim merkezi, bilerim, ani siz tä katıldınız onnarı hazırlarkan. Var sizin dä ilişkiniz o materiallara? Yok, benim ilişkim kiyatların hazırlanmasında yok. Ama bän bu kiyatlara görä temel koydum kendi işimä, angısı baalı video lekţiyalarlan. Çünkü alıp material bu kiyatlardan, bän düzdüm özel bir struktura, o strukturaya görä bän yaptım A1, A2 uuruna deyni video lekţiyalar, angılarını var nicä bulmaa bizim YouTube kanalımızda Gagauz Bilim hem gbm.md. Orada var hem 32 urok A1, hem 32 urok A2 uurunda. Onnar, o benim çalışmam. O zaman bu ayırı bir proekt olarak insannar var nicä onnarı da büünkü gündä baksınnar da genä üürensinnär. Elbetki, elbetki. Biz onnarı kullanêrız götürärkän kendi uroklarımızı. Eer bir şey istärsä dä üürenicilär almaa kendilerinä taa ek, дополнительно, onnar var nicä açsınnar bu lekţiyaları, çünkü orada var hem gramatika materialı, hem eni leksika, hem nicä düzmää dialog. Praktika tarafından çok faydalı işlär var. Elena artık diil bir yıl götürer gagauz dilini okulda, onun taa çok var bu, taa çok yıl bu iştän zanaatlanêr. İlya, bilerim, ani siz dä okulda üürettiniz, ama taa çok inglez dilindä uroklar verärdiniz. Nasıl geldi sizä bu teklif? Nasıl kablettiniz bu teklifi, ani gagauz dilindä götürmää bu kursları? Sizä, sanêrım, ani bölä bir diişik bir teklif geldi. Sizin, bän dä pedagogum, ama rus dili, literatura, inglizçä. Ama gagauzçayı da pek severim. Şiir yazardım, annatma, oradan da biz taa yakın tanıştık. Taa yakın tanıştık. Hem dä 5 yıl geeri başladım blog, video, bu kanal yapmaa gagauz dilindä, programalarda. Bölä beni dä başladılar görmää bölä bir insan gibi, kim gagauz dili için düşüner, isteer o da ilerlesin. Da hep beni aaraştırma merkezi teklif ettilär. Bän dä hep üürederim gagauz dilini. Bu teklif geldiynän korkmadınız mı? Bölä bir şey içinizdän geçmedi mi sanki, şüpä, yapabilecäm mi, yapabilmeyecäm mi, o faydam olacek mı? Geldi, geldi şüpelär. Ama bana te annattı İrina Anatolyevna, bilim merkezinin, bilim merkezinin direktoru, başı. O söledi, ani sän gramatikayı, başka işleri taa kendin dä taa ii bilecän, hazırlanacan uroklara, studentlerä taa ii vermää, zerä sän pedagogsun, bilersin bu işleri, struktura, uran strukturasını nicä kurmaa. Hem dä dedi, te bu atmosferayı bän bilerim, ani Lena da, bän dä, başka üürenicilär dä savaşêrlar kurmaa uroklarda olsun. Ani diil sade akademik atmosferası olsun. Te laflar, gramatika, bu kadar yaptınız mı? Şindi tekrarlêêrız, yazın, bu kadar, bölä şkola gibi klasik format. Ama isteerlär olsunnar da, bana kalsa olêr. Ani bu kurslar olsun bölä meraklı, baalı hergünkü yaşamaya. Taa serbest formatında olsun. Taa serbest formatında. Elbetki, orada lääzım olsun gramatika, leksika, da bu bir dil infrastrukturası gibi, onsuz bir şey yapamayacam. Ama sadece onda iş kalmasın, demäk ki bän, te Lena da, bän dä biz türkü sesleeriz gagauzça uroklarda, onnarı çevireriz gagauzça, rusça, gagauzça, bakêrız onun strukturasına, sora şiir, annatma, soruş, dialoglar, bölä türlü meraklı işlär. Videolar, sora filmlerin parçacıklarını, dünürcülük, başka videolar, GRT'dan başka videonun, biz bir tema geçtik, birkaç laf. Bän buldum bir video, neredä hep o laflar var. Hadi bakalım, 5 minutçuk video, annadalım, ne baş fikir orada lafedildi, ölä meraklı. Çok mu zaman harcêêrsınız hazırlanmaa derslerä deyni? Elbetki, dediniz, ani arêêrsınız video, o da hep zaman alêr. Ani materiallar, Lena taa çok opıtı var, onun taa çok işledi okulda da, bekim onun materiallar da var hazır bölä işlerdä. Ama demeycäm, ani var material, çünkü gagauz dilindä, başka dillerdä, rusça, inglizçä, var nicä hazır lekţiyalar bulmaa, video formatında ya da tiparlı, nesoysa hazır topiklär, uroklar, derslär, ama gagauz dilindä bölä işlär pek az var. İlya dooru söledi, ani biz çalışêrız dil non-formal üüretim sferasında. Biz bileriz, ani var klasika üüretimi, ama isteerim sölemää, nicä bir üüredici, ani şindilik şkolalarda da klasik üüretimi birazcık diişildi, çünkü bizdä var başka türlü artık uroklar, onnar başka türlü düzülerlär, integrir uroklar, serbest formada, türlü konferenţiya formasında uroklar. Üüretimdä dä bu tendenţiyalar var geneldän. Onuştan biz onnarı kullanêrız serbest bizim işimizdä dä. Onuştan material, demeycäm, ani te bu kiyatlar asıldan da onnar pek islää bir temel, ama materialı hep ölä sän lääzım hazırlasın. Deyelim ki, ilk grupaya deyni bän hazırlanardım 1,5 saat herbir uroo deyni. 1,5 saat bana etärdi bakmaa lafları. Bän mutlak açêrım sözlüü da kendim kendimi inandırêrım, ani bu söz, bu laf nicä o dooru yazılêr, nesoy bu lafın variantları var sözlüktä, da vermää en dooru, en kaliteli informaţiya bu insannara. Çünkü eer sän en baştan başlêêrsın, dooru üüredersin bu lafları sölemää, yazmaa, ozaman taa kaliteli, efektiv olêr senin çalışman da. Ama bu videolar, sanêrım, ani te bu GRTdan, nicä deer İlya, İlya kendi videolarında oraya koydu. Bän bilerim, maşallah, o çok işlär yapêr, ne var nicä kullanmaa ölä te bu diil klasik, ama, deyelim ki, klasik sınırlarından çıkan uroklarda. Bän sanêrım, bana etärdi 1,5 saat. Şindi benim ikinci grupam, o taa az vakıt aldı, ama bän taa serbest kendimi duydum onnarlan. Deyelim ki, ne kadar taa çok vakıt harcêêrsın, geçersin o yolu bir kerä, ikinci kerä sana taa ilin geler, hem taa az vakıt alêr, hem dä senin, görersin kendi yanlışlıklarını, hem yapêrsın kendi işini taa efektiv. Bän ölä düşünerim. Bilmeerim, İlya ne kadar vakıt hazırlandı uroklara. Bän dä hep o kadar, en azından 1,5 saat, arada 2 saat, 2 saat, kimi kerä taa da çok olêr. Bu formatın dışında derslär kolaylaştırêr mı hem dä taa çok fayda verer mi üürencilerä? Osaydı klasik dersleri taa mı faydalı sizin bakışınıza görä? Klasik ders, bana kalsa, klasik derslär, uroklar, hepsi biler, ne o. Şindi Lena dooru söledi, ani şkolalarda da katêrlar non-formal education tarafından, неформальное образованиеdan çok elementler katêrlar. Şindi dünä bölä açık oldu, internet bütün dünä bir küü gibi yaptı. Глобальная деревня. Bütün dünä bir küü, da biz göreriz eni trendleri, eni tendenţiyaları. Dünänin bir tarafında, yarın bizä geldi artık. Ve sän yok nicä artık tutarsın insannarı sade bu klasta, kendindä fokus üzeri, onnar başka türlü düşüner. Demäk, şindi üüredici meraklı olsun deyni, o lääzım bir şey taa interes, taa meraklı hazırlasın. Ne kadar TikTok hem Instagram ona verer. Hem dä kendisi dä modern olsun, hepsi eni-eni işleri annasın, hem dä gençlerin dilindä biraz da lafetsin, çünkü onnarın da biraz dilleri diişildi. Ama studentlar diil sade gençlär, karışık. Gençlär dä var, yaşlılar da var, motivaţiyaları türlü-türlü. Da bu da herbir üüredicinin bir rolü, önemli rolü. Yapmaa ölä, ani grupa hem klas biri-birinnän dostlaşsın, birlik olsun. Ne kadar üürenici, deyelim, başardı bu yıl B1-i? B1-i bilmeerim şindi, ne kadar başardım, çünkü taa çıkışlar belli diil. Ama İlya aldıydı, A2 başardılar şindi. 20 kişi. 20 kişi başardı A2. Bilmeerim şindi B1. Sizdä A1-dä kaç kişi başardı? A1-dä bän pek kısmetli kendimi duyêrım, ani te bu dalga, bu informaţiya asıldan da taa geniş insannarın sayısını kapladı. Da benim grupamda şindilik var yakın 40 kişiyä. 30 kişi verdilär sonuç testini. Sanêrım, ani te bu 30, bakacez ne kadar, çünkü bän diil hepsi sonuç testlarını kontrolladım, ama 30-a yakın başaran A1 ikinci grupada var. Te şindi onnarlan işleyecek İlya. Angı yaştan insannar geler, hem angı sferalardan taa çok katılêrlar? Devlet strukturalarından mı, osaydı normal insannar, kim ani büünkü gündä gagauz dilini üürenmää isteer? Karışık, türlü-türlü. Var da şkoladan üürencilär. Neçin deerim, ilk urokta baş soruş: ne senin motivaţiyan, neçin isteersin gagauzça üüretmää? Var şkola üürencileri, bakalavrayı taa vermää isteerlär. Var kimi biler artık gagauzça. Ama annêêr, ani az lafı var, az laf biler, ani derin ideyayı annadamayacek, ani okuyamêêr, inceleyämeer gagauzça, ani haberleri sesleer gagauzça, yarısını annamêêr. Da deer, bän gagauzum, ama annamêêrım. Ama bölä eski hem ev hem panir gagauzçası bendä sade var. İsteerim, biraz bölä taa modern olsun, zerä herbir dil dä, o da büüyer, o da diişiler, o da enilener da bu enilikleri bilmää deyni, te bu kurslar yardım eder, kiyatlar, gazetalar, programalar. Da, ölä bizdä bilingvizm ya da trilingvizm, bölä sän bakarsın, nicä rus dili dä nicä ileri, nicä büün, farklı, başka, diişildi. Pek, pek diişildi. Te Bibliya okuyarak, şindi sinodalnıy period hepsi okuêr Bibliya. O çevirildi 150 yıl geeri rusça. Şindi çoyu zor annêêr. 150 yıl geeri o modern rus diliydi. Şindi okuyarkan, kimsä zor annêêr. O ölä dä işte, bizim gagauz dilimiz o eski türk dili gibi. Da o işte, te o farklılık, ani var türk dilinnän, o gagauzça, o te farklılık, ani türkçä diişti, a gagauzça diişmedi. Şindi biz bu proţestä pay alêrız. Enileer, diişiler, da, enileer, diişiler. O işte bu var bir motivaţiya insannara, kim biler artık gagauzça, ama taa da isteer bilmää. Hem dä onnara, kim annêêr, ani bu dünnedä bişey durmêêr bir erindä, dil dä ilerleer. Şindi var çok kavgalaşmalar, ani te bizim dilimiz alêr çok lafları türk dilindän. Ama bu proţes kestirilmäz, durgunmaz bir proţes. Biz bileriz, hepsi dillerin istoriyasına görä, ani dil eer ilerlämeer, eer o başka dillärlän baalantı kurmêêr, o bir vakıtta kaybeler. Onuştan, elbet ki, biz lääzım dikkat olalım, te bu dikkat laf hep diil bizim, ama biz onu artık kullanêrız. Çünkü o bizä lääzım, başka türlü gagauzça düşünüp tä nesoy ona söleyelim. Ama Atent olalım. Atent da rumın dilindän gelmä bir laf. Attention. Attention da ingliz dilindän. Onuştan bölä kendimizi koymaa bu bir kafesä, ani bän bu kafestän çıkmêêrım. O yannış bir poziţiya. Benimcä dil lääzım ilerlesin. Hem şindi te bu bekim taa bizdän yaşta büük yazıcılar, peetçilär, bekim başlayaceklar bizä taş atmaa. Ama atsınnar, atmasınnar, hep o kadar dil ilerleyecek. Alalım rus dilini. Rus dilindä pek çoyu laflar grek dilindän, pek çoyu laflar türk dilindän, latin dilindän. Latin dilindän. Ama genä dä onnar kullanılêr. Oldular ölä, ani sansın artık büün rus dilindän o laflar. Ama bakarak onnarın köklerinä hem onnarın istoriyasına, onnar halizdän gelmä elbettän başka dillerdän. Dünnä, hepsi devletlär, hepsi halklar biri-birindän baalı. Çünkü bizi baalêêrlar, hem kulturalarımız baalêêrlar, hem ekonomika baalantılarımız, dinimiz, elbetki. Bekim türk halkınnan bizä, bizim kulturamız, Türkiyanın, deyelim ki, kulturası, dil pek yakın bizä, ama en yakın dil bizä deyni bizim dil grupamız, o yakın bizä. Onuştan sanêrım, ani günaa vazgeçmää ondan, ani te bän koymaa kendimizä ölä bir kapu, bir, deyelim ki, tokat koymaa da bän bu tokattan bir erä çıkmêêrım. Bu yannış, sanêrım, bir poziţiya. Elbetki, dil lääzım ilerlesin, o lääzım yaşasın, yaşarkan da eni işlär geler bizim yaşamamıza, onnarın da adları olması lääzım. Eer onnarı kendimiz düşünmäseydik, elbetki, başka dildän almam lääzım alalım. Hem dä bizim var ölä bir psihika özelliimiz, ani bizim imimiz, o istämeer zor yolu bulmaa. O herzaman bulêr en kolay yolu. Onuştan biz hızlıca gagauz dilindä bulmayıp laf, atlêêrız rus dilinä. Ama, elbetki, taa zor bulmaa bizim grupamıza uygun laf, bizim dil grupamızdan uygun laf, katmaa onu oraya, te bu boşluu doldurmaa hem ileri dooru lafetmää gagauzça. Bu zor canı, sanêrım, ani buna savaşêrım üüretmää bizim studentlerimizi, kursantlarımızı, ani onnar olmasınnar bölä kapalı, dar bakışlı da onnar üürensinnär annamaa, ani dil ilerleer, ama dilin hep ölä olacek, var hem olacek klasika forması. Ani bizdä var gramatika temelleri, kuralları, angılar onnar, bizdä var dokument, angısına görä biz çalışêrız, o gagauz dilin orfografiya kuralları, orada yazılı, nesoy bizdä diişilerlär afikslär, nesoy afiksleri nezaman lääzım koymaa, onnar bizdä var, onnar bizä temel. Ama te bu momentlär, ne baalı yakın bizä deyni dillärlän, sanêrım, ani herbir insan lääzım düşünsün, ani biraz taa açık olmaa deyni. Elbetki, kritika. Bana kalsa, ilkin lääzım insan çeketsin bilmää dilimizi. Elbetki. Onsuz olmaz. O zaman kritika olmayacek. Neçinki taa çok kritika olêr onnardan, kim ani dili ya bilmeer, ya da hiç istämeer onu bilmää. Onnar da taa çok laf yapêr, ki yandakılar da bilmesin, yandakılar da bölä çeketsin düşünmää, bilersiniz, цепная реакция. Onuştan bu biraz bir problemli bir soruş. Nedän bölä sözlär çıkêr, nedän bizim insan bölä lafeder, bölä laflar söleer, açan kendi uşaklarını üüretmeer hep o kadar, ama hep dä bulêr neyä kritika baalamaa, ki bu dildä çok türk dilindän laflar olsun, olsun. Olsun, ama elbetki, konuşulsun, elbetki, artık konuşulsun. Biz var nicä, biz deyelim ki, te bu haylazlık bizi durgudêr. Neçin? Neçinki, ani bizim aaraştırıcılar lääzım danışsınnar o klasika yaratmalarına da oradan çıkarsınnar bu lafları, eer onnar varsa da, ilk, ama yoksa da, alsınnar. Ya da çıkarsınnar eni lafları. Şindi ama ala bilersin, ani bizim, ne beni sevindirer, ani insannarın, büük insannarın, diil uşakların. Uşaklar, şindi uşaklara deerlär, onnar üürensinnär, deyeciklär, deyelim ki, onnar üürensinnär gagauz dilini uşak başasında, onnar üüreneciklär. Onnarda seçim yok, sanêrım, ani şindi. Sanêrım, ani bu taraftan adımnar yavaşçacık yapılêrlar. Bileriz, ani antem var uşak başalarında. Yavaşçacık da yapılêr. Artık büük adımnar yapılêr. Yapılêrlar, elbetki. Bakarak 90-cı yıllara, ani taa çekettiydi. O zaman ne kadar olardı. Uşaklarda çok işlär olêr. uşaklarda bu, deyelim ki, negativ poziţiya yok. Bu negativ poziţiya büüklerdä var. Ama o, neyä bän sevinerim, ani o poziţiya diişiler. Bilerim, ani Kişinövdan, başka devletlerdän insannar, kimin kökleri buradan geler, kimin aylesi nezamansa burada yaşarmış, onnarın te bu kan sesi o çeker. Sıklık, sevgi. Elbetki. Da onnar kısmetli duyêrlar, ani onnar gelerlär bu kurslara, onnara deyni bu nicä bir tazä soluk var, nicä deyim. İlya, sanêrım, ani ikinci uurda sizinki, A2 uur, A1 taa kolay düşünerim, ani çünkü o kiyatları gördüm, bilerim, kendi onnardan çalıştım. A2-dä biraz taa zor programma, taa derindän, taa geniştän. Elbetki, kim taa prost bilärdi gagauz dilini, onnar karşılaşêrlar bölä problemalar, nicä dil baryeraları var. Siz nasıl onnara yardım edersiniz, angı metodları kullanêrsınız onnara yardımcı olmaa deyni, ani bu baryeraları geçsinnär, hem utanmasınnar lafetmää. Bu da çok önemli. Açan genç kişi düşüner ki, a, benim akţentim var, a, bän burada, ya bän bilecäm o lafı, ya dooru söleyecäm, ya diil dooru, ya cümleyi dooru kurmayacam. Nasıl yardımcı olêrsınız onnara? İlk bana taa kolay işlemää, zerä Lena hazırlêêr onnarı. Lenadan sora? Lenadan sora pek kolay işlemää, zerä pek islää temel verer onnara. Hem dä bu baryer olmasın deyni pek önemli atmosfera grupada. Dooru. Bakarsan, şindiki dünnedä, açan herbir student var nicä bulsun bir minudun içindä herbir informaţiya internettä, üüredicinin rolü artık diil bilgi vermää, zerä bilgi burada da var. Gramatika, laf, neli, ama o arada. Şindi o zaman üüredicinin ne rolü o zaman kalêr? Üüredicilär taa lääzım ilk atmosfera yapmaa klasta, önemli. Hem dä struktura olsun, üüredici lääzım baksın, strukturaya görä gitsin herşey, zerä o bölä bir gönderici gibi götürer onnarı. Hem dä kimi metetmää, kimi biraz durgutmaa, te bu, motivaţiya gibi. Moderator, moderator. Moderator gibi, bu pek onsuz olmayacek, bölä kişi lääzım olsun. Hiçbir zaman da, bän sanêrım, ani üüredicilerin rolü aşaa kalmayacek, zerä ne dä olmasa, onnar, nicä İlya dooru söledi, onnar atmosferayı kurêrlar, hem üüredici biler, ne soy neet o tutêr, hem ne soy neeti o lääzım başa çıkarsın. Biz nereyi getirecek? Biz var nicä türlü metodları kullanalım kendi işimizdä, ama bizdä hep o kadar bitkidä bir neet var. Çünkü o kiyatlarda var, ne soy leksika lääzım bitkidä bilsin, tanısın, ne soy, angı temalar gramatikadan lääzım bilsin üürenici, angı lingvistika temalarını o lääzım tanısın, lafedebilsin. Onuştan bizim var üüredici te bu her zaman o tutêr te bu uroon gözünü. Biz, bän söleyecäm, ala bizim te şindi bu grupamızda, ikinci grupamızda var bir adam, angısı üürener Ukrainadan. O baştan, o bilmärdi ne okumaa, ne yazmaa, ne bişey, ama onun o kadar çalışması, dayanması, A, isteyişi var. Büük neeti vardı. Neeti var da ona çok yardım ettik. O şindi ölä gözäl okuyêr, kuralları bilip tä o kadar gözäl okuyêr, o kuralları bildiynän sän iilin üürenersin. Te bizdä vardı ölä bir söleyiş, neçin bizä lääzım hallar. Hallar bizä lääzım, çünkü onnarsız dooru biz cümleyi kuramayacez. Onnarı lääzım, temel, açan dooru temeli koyêrsın, insan kuralı bilip tä, te nicä biz üüreneriz arabayı aydamaa. Var kurallar, ani te kırmızı rengä olmaz geçmää yolu, neredä lääzım, kimi lääzım koleräsin, saa tarafa nezaman lääzım sapasın. Te ölä gramatikayı da dooru koyduynan insana da iilin olêr. Onuştan te bu üüredicinin rolü en ilktän te bu genel neetleri aklısında tutmaa. İlya dooru söledi, strukturayı yapmaa. Çünkü struktura o, bizdä dünnedä nesoy var? Haos hem anarhiya, ölä mi? Haos, açan haos karışık, anarhiya hep ölä karışmalık. Ama açan var garmoniya, garmoniya da gider, ilerlemäk. Te üüredicinin neeti, ani olmasın haos, ani herbir... Uşakların kafasına haosu bir garmoniya getirer. Da, da. Bu kurs, İlya, geçer oflayn mı, osa onlayndan varınca katılsınnar sizin kurslarınıza? Sade onlayn. Hepsi onlayn, oflayn geçmeer. Sade onlayn, çünkü şindi bän bilerim, ani oflayn işin var kendi özellikleri, o kaliteli, o faydalı, o hep o kadar verämeyecek, onlayn üüretmäk, üüretim verämeyecek ölä meyvaları, nicä verer oflayn üürenmesi, ama hep o kadar oflayn üürenmesinin var bir büük iisikli. Ani insan katılamayacek, nezaman ona lääzım, katılamayacek başka-başka devletlerdän. Hem dä te bu iki moment, angısını sanêrım, ani biz lääzım bilelim. Hem dä biz bileriz, ani bu diil şkola üüretimi, deyelim ki dä, bu üüretim ekstra. Kim isteer, katılêr, kim istämeer, katılmêêr. Onuştan bu dooru bir adım, angısını yapmış Bilim merkezi, yapmaa onnarı onlayn. Çünkü onnar birleştirerlär ne kadar taa çok insan, alêrlar taa büük geografiya alayını, Rusiya, Ukrayna, İlya başka devletlerdän dä söleer. Bizdä var studentlar Finländiyadan, Angliyadan, İspaniyada yaşêêr Alex, sora Raido vardı Finländiyada. Onnar kendilär gagauz mu, diil mi? Yok, diil adam. Adam fin, adam Angliyadan. Ama isteerlär üürenmää gagauz dilini. Ne kadar gözäl. Ani bizim gagauz. Rusiyadan çoyu var. Sora Kiyev, Ukraynadan, türlü erlerdän dä insannar. Gülcan da çıkêr, elbetki, sevinerim dä, ani başka halklar da isteer üürenmää, ama Gülcan da çıkêr, ani kendi gagauzlarımız artık bilmeer çoyu gagauz dilini. Bilsä dä, ne siz dediniz, bölä ev gagauz dili. Ani terminnär, incä terminnär, o kadar geniş terminneri yok. Da onnar da makar ki katılsaydılar, sanêrım, ani taa çok uşaklarına taa yardımcı olabilecädilär kendi uroklarını hazırlarkana, hem dä kendi dilini taa genişlettirecädilär. Ama o bir paradoks, aslında o bir paradoks. O şaşılacek bir iş. Ani biz İlya ile onun intervyusu taa nezaman bekleyecez, nezaman çıkacek, ama meraklı, ani gagauzlar için şindi bütün dünnedä lafederlär. Ani gagauzlar bekim kendi-kendinä ölä meraklı diil, ne kadar onnar meraklı başkasına, yabancılarına. Olmalı, bizdä var ölä bir nesoysa fenomen, angısı çeker dikkatlı. Bizdä bir fenomen var, kendi ana dilini sevmemäk. Bütün dünnedä, bana kalsa, yok ölä halk, angısı hep küçülder kendi ana dilin erini, hep ona arêêr iilik, yani, deyelim, neredä gidecäm bu dillän, neredä bän para kazanacam bu, hep arêêr argument, neçin ona lääzım o dili üürenmää. Neçin üürenmemää? Bana kalsa, bütün dünnedä bu bir halk, angısı kendi dilini bilmeer, onuştan da yabancı insannara meraklı geler, nedän acaba bu gagauzlar kendi dilini bilmeerlär, üüreneyim ki bän dä bu dili dä, bekim bän kurtarabilecäm bu dili. Elbetki, bu paradoks. Elbetki, bu, sanêrım, ani bir büük bir kara sayfa bizim yaşamamızda, hem bizim gagauzların istoriyasında. Açan biz kendi-kendilerimizä duşman olêrız, halizdän dä, biz kendi-kendilerimizi battırêrız, kendi ellerimizlän öldüreriz, tek onu, angısı bizim gösterer özelliimizi. Elbetki, şindi susalım, deyelim, sän, deyelim, Angliyadan ol, sän ol İspaniyadan, bän dä olayım Fransiyadan, susalım, hiçbirisi annamayacek, angı devlettän biz. Ama lafetmää başladıynan, elbetki, ozaman annaşılêr. Aha, bu o halk devlettän, bu devlettän. Bizim dä ölä işimiz. Biz susarkan hepsinä benzeriz. Ya avropalılara da biraz, Orta Aziyalara. Orta Aziyada benzeriz biraz. Ama lafettiynän, başladın lafetmää, elbetki, belli, aha, bu gagauz. Ama lafetmedin, kimiz biz? Bitti. O zaman boşa germeyelim, bayrakları almayalım elimizä. Bu soruş hiç avtonomiyaya da baalı diil. Elbetki. Var halklar, ani avtonomiyaları yok, bölä politik avtonomiyaları bizdä gibi. Ama dillerini koruyêrlar. Te bakın, te bulgarlar burada yaşêêr, Taraklı, avtonomiyaları yok, ama onnarın dili taa ii halda bulunêr, ne kadar bizim dilimiz. Rumıniyada, şindi hepsi Rumıniyacılar deyni, bän dä söleyeyim, bak. Rumıniyada yaşêêr milyondan zeedä macar, vengr. Orada var onnar pek çok. Yok avtonomiyaları. Ama lafederlär. Ama lafederlär. Sän te Rumıniyadan geçärkän bir macar, vengr küüyünä ya kasabasına düştüünän, bu Rumıniya mı sanki, rumınca bir laf. Hepsi kendi dilindä. Bilerlär hem rumınca, zerä o devlet dili, hem kendi macar, madiyar dilini. Vengriyalı, gagauzlar vengrları pek sever, o şindi. Te bir örnek olsunnar bizä. Da çok bölä halklar var, kimin avtonomiyası yok, ama o da halkçaaz, başka devlettä da o koruyor kendi dilini. Şindi beki taa çok dili, kulturayı düşünmää, ne kadar bu atları, bu bayrakları, bu işleri, zerä onnar baştan ideyaydı Gagauziyayı korumaa, bu işleri korumaa deyni. Ama biz bakêrız, bizdä tam ters oldu. Atributlar var, atributlar var. Ama içi boş. Hem dä sonuç yok. Neredä bizdä bu, neçin sade bu formula işlämeer? Neredä sade bir yannışlık? Bu formula zboy oldu nasıl sistemada, nedä? Bilämeerim. Var bendä birkaç teoriya, ama... Bendä dä var birkaç teoriya. Artık bana kalsa geç aramaa, nedän oldu bölä. Artık lääzım problemayı çözmää. Da problemayı bitirmää, neçin ki biz çözmeeriz. Da lafetmää Gagauziya için. Dooru. Ama lafetmää gagauzlar için. Hem dä gagauzça lafetmää artık. Gagauzlar var, halk, diil Gagauziya. Burada çok halk, burada te bizdä üç devlet dili, bilmeerim ne, ya durun, biz diiliz devlet. Var gagauzlar, var, biz başka halkların arasında, ama te gagauzlar kendi dilini lääzım korusun. Te bu Gagauziya, o var nicä demää, te bu konţept Gagauziya, düüyer hem taa yufka yapêr gagauzluu hem gagauz dilini. Annêêrsınız mı? Üç devlet dili, ama üçündän dä kaç dil bizim gagauzlar biler, bana kalsa bir. Sade rus dilini. Elbetki, dediniz dä, Rumıniyada vengrlar, macarlar yaşêêrlar. Onnar hem kendi ana dilini bilerlär, hem devlet dilini bilerlär. Rusiyada tatarlar yaşêêr, başkurtlar yaşêêr. Onnar da kendi ana dilini bilerlär, hem rus dilini bilerlär. Çünkü onnar Rusiyada yaşêêrlar. Bizim gagauzlar sade rus dilini bilerlär, sade rus dilini bilerlär. Çoyu gagauz dilini bilmeer, maalesef gençlär. Devlet dilini dä çoyu bilmeer, söleyelim dooru, ne var. Makar ki saa olsunnar, büünkü gündä kurslar başladı. Ama genä dä ortam olmadıınnan o dili dä zor korumaa, zor onu ilerletmää burada. Çünkü biz o dili işitmeeriz her gün. Elbetki dä bu uurdan da biraz taa zor, açan sendä yok dialog, sendä yok praktika, neredä sän o dili var nicä geniş ilerledäsin. Ama genä dä saa olsun devlet, ani makar ki 30 yıldan sora başladı bişeylär, bişeylär yapmaa, ani halkı üürensin devlet dilini. Neçin ki, ani 30 yıl hiçbir şey yapılmadı, dooru söleyelim. Hepsicik paraylan, kim istedi, paraylan üürendi. Ama hepsindä yok kolaylık paraylan üürenmää dili. Hem dä paraylan o kadar da sonuçlar ii gelmeer, neçin ki, ani sän yalnızsın, ama açan grupada üürenersin, var uurlar A1, A2, B1, B2, hem öteyä dooru. Elbetki, taa çok praktika var, kolaylık, hem taa çok kolaylık var dilini ilerletmää. Burada çok soruşlar çıkêr, çok taşlar su altından çıkêrlar, angılarının altından taa türlü-türlü problemalar çıkêrlar üzä. Ama bizim, deyelim ki, alay soracam, media şindilik en büük kuvet, angısı ilgili insanı, ölä mi? Biz şindi okumêêrız, pek siirek kim okuyêr gazetaları, ama hepsi bulunêr media alayında, ölä mi? Dooru. Медиапространство. Bän şaştıydım bir sıra, çıktıydım Komrada. Siz gördünüz mü, ne kadar reklam tabloları var? Makar bir reklam tablosunu gagauz dilindä gördün mü? Bir gördüm, o da Viarika. Viarika Cosmetics. Da. Dooru, Viarika Cosmetics yaptı reklam gagauzça. Başka nelär var? Başka yoktu. Başka yoktu. Belki dä vardı, ama biz onnarı ölä ya denemedik. Hem dä sucuk tükänindä, filet, yazılı. Biz geldik Komrada, hoş geldiniz, ölä bir şey. O çok az, o bir damna. Firması düşündü. Yabancı dilden yazılım oldu, ancak hem onların dilinde yazılım. Yabancı dildä konuşan insanlar geldiynän burada savaşêrlar bizim dilimizi genişletmää, ama bizimkilär elbetki hep bölä, sanki bölä hep karşı. Bizdä GRT koydu kendi tablolarını. Весна на ГРТ. Neçin diil ilkyaz GRT-da, ama Весна на ГРТ? Bizä çok soruşlar var, angılarını diil yabancı insan lääzım yapsın, ama biz kendilerimiz lääzım yapalım. O zaman sanêrım, ani işlär diişik olaceklar, dooru olaceklar. Ama bizim insan da, bakın, insan da duşman diil. Onnar da insan, onnar isteer yaşamaa, lafetmää kendi dilindä. Ama te kim onnara yol gösterer? Hem bana kalsa, burada sekret, insan beensin ana dilimizi, olacek. Te bakın, türküleri insan beener, isteer gagauzça. Onu diil lääzım itirmää. Lääzım bişey yaratmaa ölä meraklı, gözäl. Diil zakonnan yukarıdan, beki ona da lääzım olsun, zerä biz kendimiz artık ayırttık. Ama bişey meraklı olsun, gagauzça insan beensin, onu siiretmää istesin. Te yavaş-yavaş te bu proekt onlayn gagauzça, uşak filmleri ve başka te ölä işlär, onnar yavaş-yavaş diiştireceklär bu trendi. Hem dä, İlya, taa isteerim katmaa sana, biz seninnän açan lafettik. Ani biz ne zaman Saalatlı Esin hakkında toplandıydık, götürdüydük gençleri, Türkiye, Akademiya Rumeli oldu, bizi baaladı. Te bu olduydu ilk adım eni community, eni cümnenin düzülmesindä. Bän sanêrım, ani sıra geldi, ani biz bileriz, ani devlet yapêr kendi işini, onun var kendi programması, ama yaklaştı vakıt, ani insannar lääzım düzsünnär te bu soţial çevreleri, community, nicä deerlär internettä, ama bän bilerim, ani artık bizim gençlär, bizim gagauzlar yapêrlar bu işi. Kişinövda var bizdä, beki bilersin, Roman Kalak, angısı hep savaşêr toplamaa insannarı, anaları, bobaları, kimin uşakları isteer üürenmää gagauz dilini. Sanêrım, ani te geldi vakıt, ani insan lääzım kendi problemalarını alsın kendi elinä da çözsün onnarı. Hem şindi, nicä sän, bir brend olarak, şindi biz bileriz, diil o kadar laf hem dä, ne kadar Alla büük, kim o. Da sän bir insan, brend olarak, senin storislerini siirederlär, senin yaşamak yolunu, ilerlemeni onnar izleerlär. Onuştan geldi vakıt, ani herbir insan savaşsın, persona olup ta, te bu insannarın fikirlerini. Görsün, ani bu problema ona diil. Herbir bulacek kendi, bän sanêrım, herbir bulacek kendi insanını, kimä ona meraklı bakmaa. Deyelim ki, bän bilerim, ani çoyu bakêrlar İi Çobanı, zerä şindilik etişmeer onnara te bu ruh baalantısı, zerä var insannar, ani kayıl olmêêrlar onunnan, ne olêr bizim dünnedä, ani var çok moral problemalar, zorluklar. Da onnar arêêrlar te bu taaze suyu. Da onnar bakêrlar İi Çobanı gagauzça, ne İlya, nesoy kontent onnara hazırlêêr. Onnar onu siirederlär, deyelim ki. Bän üüredici olarak, benim dä rolüm meraklı bir insan olmaa, açık insan olmaa. Örnek olmaa uşaklara. Örnek olmaa da onnar bakıp bizä, onnar da üürensinnär. Bu bir örnek isteerim sölemää. Programamız etişti sonuna, ama burada bir kısacık örnek söleyecäm. Geçän afta Gülü Karanfil, bizim anılmış gagauz dilindä bilim insanı, angısı artık dört yıl götürer bir yarışma, Lafet gagauzça. Bu yıl dördüncü bu yarışma geçti. Sonuçlar oldu, neredä uşaklara baaşışlar verildi, neredä toplandı bu uşacıklar, gözäl-gözäl angılar lafederlär gagauz dilindä. Ama bir iş notaladım. Haçan anası uşaklan yalnız-yalnıza kaldı, iki-üç ananın arasında bulundum, onnar, elbetki, uşaklarlan hep öteyä dooru lafederlär rus dilindä. Beni o kadar gücendirdi ki, o kadar gücendim. Ani, elbetki, bän mikrofonu elimä aldıynan, bän bunu mutlaka söledim. Hem kim lafetti, onu annadılar, kimin için bän söledim. Elbetki, onnarın işi. Ama biz hiçbir zaman ilerlämeyecez, eer bizim herbir ananın kafasında diişmeyecek bu iş. Anadan başlêêr. O kadar bobadan diil, neçinki bobalar hep para ardından kaçêrlar, aileyi savaşêrlar ilerletmää, para kazanmaa. Elbetki, bu iş taa çok analarda. Ama eer analar bu dili korumasaydılar, eer analar kendi kafalarında diiştirmeseydiler kendi bakışlarını, çünkü çok yıllar, dooru söleyelim, açık söleyelim, utandırdılar küülleri. Utandırdılar. Maalesef ki, uşak başçalarında senin uşaan hiçbir laf bilmeer rusça, okulda ne yapacek o? Okula başladıynan uşak hiçbir laf bilmeer rusça, okulda o üüredicilär kimisi başladı, senin uşaan bilmeer rusça, nasıl üürenecek, o dooru okuyamêêr, ona zor, lafedin ona rusça. Utandırmaa başladılar, sora kasabalılar başladılar küülleri utandırmaa. A, siz gacalsınız, siz rusça lafetmeersiniz. Bän kendim Çeşmä küüyündän, Vulkaneşä gittiynän herzaman bunu duydum. Herzaman alçalttılar küülleri, ki biz kasabadan, biz rusça lafederiz, ama siz küülär gacallarsınız, siz rusça bilmeersiniz, sizin gagauzçanız kimä lääzım? Hep utandırdılar. Bu da getirdi bu sonuca. Açan biz utanarak kendi dilimizdän, ama ne var bizim utanmaa, ne var bizim dilimizdä utanmaa deyni? Hiçbir şey yok. Ama bölä sınırlara koyulduk, istemärkenä, ani büünkü gündä insan düşüner, bu ne yapacek o dillän? Burada çok var faktor, angısı etiştirdi bizi bu sonuçlara. Buna deyni, sanêrım, ani ayırı bir disertaţiya yazmak lääzım, büük aaraştırmalar yapmak lääzım. Burada çoyunda kabaat var. Elbetki, Alla, ama keserim senin sözünü, bu bir ii iş, ama bizim üüretimimiz temellener rus dilinä. Bizim uşaklar egzamenneri, bakalavrayı rus dilindä vererlär. Matematikayı, fizikayı, disţiplinaları, biologiyayı, himiyayı, istoriyayı onnar rusça yazêrlar. Bunu şindi diiştirmää deyni, elbetki, psihologiya tarafından biz var nicä bir şeylär yapalım. Ama devlet kararlarından kararsız biz bunnarı yapamayacez, başa çıkaramayacez. Çünkü, elbetki, anası sadecä pak gagauzça lafetsä şindi kendi uşaklan, bu bir lafetsin, ama sanêrım, ani uşaan te bu kolaylı konkurent olmaa, becermää kendi yaşamanda üüsek bilgileri kabletmää, onu biz dä lääzım kestirelim. Şindiki zamanda biz bölä durumda bulunêrız. Dooru, ama burada çok iş taa var. Çok iş, hepsinizä ayırı-ayırı saa ol deerim, İlya, sana, ani sän kendi bu gagauz dilindä kanalını götürersin. Bu pek büük iş hem pek büük fayda veriler o insannara, kimä meraklı geler, kim annêêr hem isteer bu işi korumaa, korumaa dilini, ilerletmää dilini, elbetki, o mutlaka bakêr o programmaları. Lena, sana da ayırı saa ol, ani sän yazêrsın gagauz dilindä, üüredersin uşakları gagauz dilindä, kursları götürersin, ilerledersin kendi kuvedinä görä bu dili, neçin ki, ani annêêrsın, ani bu bizim davamız. Eer ölä Allahtan kalmışsa bu halkta duumaa, biz boşa gelmämişik. Bizim neetimiz, bizim davamız ilerletmää hem kendi uşaklarımızı hak gagauz yapmaa. Onuştan saa olun sizä ayırı, bendän dä, sanêrım, ani o insannardan da, kim bu problemaları görer hem annêêr hem savaşêr çözmää, onnar da büün sizä saa ol deerlär. Sanêrım, ani biz taa bu konuya diil bir kerä gelecez. Bu konuda var nicä çok programmalar yazmaa, neçin ki, ani pek geniş, pek büük problema. Ayırı, ayırı temalara görä biz bunnarı lääzım çözelim. Bekim faydası olacek, bekim kimsä işidecek, kimisä canına dokunacez büün, bekim bu programmada kimisä canına dokundu da faydası olacek taa çok, ne kadar biz neetimizä koyacez. Saa olunuz. Saa olun, sän dä. Saygılı siiredicilär, saa olun, ani büün bizimnäydiniz. Efirdä "LAFedelim" büük alaylan programmamız. Büün musaafirliktä bizdä bulundular gagauz dilindä üüredicilär İlya Karasnih hem Elena Mukanov. Saa olun, ani büün bizimnäydiniz. Hem kalın saalıcaklan.